Zaman hayır olsun. “Dooru mu lafederiz” rubrikasının eni bir videosundan tanıştırmaa isteerim sizi. Videoda şükür edän bir surat göreriz. Aşaada da “saa ol”, “saa olun” yazêr. Kimär kerä biz yannış cuvap alêrız. Sizä biri “saa ol” deersä, siz nasıl cuvap vereceniz? Çok kerä bölä bir cuvaba rastgeldim. “Saa ol, sana da saa ol” ya da “saa olun, sizä dä saa olun”. Bu yannış cuvap. Ona görä bän onu kırmızı boyadım. Şindi dä silerim. Bundan sora bölä cuvap vermeeriz. Bakalım, dooru cuvap nedir? Dooru cuvap geldi, dostlar. Dooru cuvap: “Saa ol, sän dä saa ol. Saa olun, siz dä saa olun.” Bakın, biz şükür edärkän dua ederiz insana. Saa olsun. Saalıı olsun. Ona görä cuvap lääzım vermää: “Sän dä saa ol.” Olmaz demää “sana da saa ol”, te nasıl rusçada: “Спасибо, и вам спасибо.” Hiçbir kerä olmaz demää “yok ne iş için”, te nasıl rusçada “не за что”. Düşünsäk, adam, kişi sizä saalık dileer. Deer ki: “Saa ol.” Siz dä deersiniz: “Yok ne iş için, bän var nasıl saalıklı olmayım da.” Gülünç, diil mi, dostlar? Ona görä “saa ol”a “sän dä saa ol” cuvabını vereriz. Çok saa olun, kalın saalıcaklan.